Oh my, oh my, hai my. Oh my, oi, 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 oi. Hey, hey, hey. Ayo, bro. Hey, hey. Oi, hey. Ayo. Oh, oh, oh. Ya, hajar, bro. Hajar, bro. Hajar, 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 le. Oh, ha, ha. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Loh. Lauk, lauk, lauk. Dong, majar lo gitu, kayak zombie, weh. Sampai. Kau ni. Tak itu. Tadi itu. Oh, ya. Nah, ai, gawi di silinok, silinok. Manggau barang baru, oh. Oh my, oh my, hai my. Oh my, oi, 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 oi. Hey, hey, hey. Ayo, bro. Oi, oi. Oi, hey. Ayo. Oh, oh, oh. Ya, hajar, bro. Hajar, bro. Hajar, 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 le. Oh, ha, ha. Aduh. Aduh. Wah. Ayo, bro. What? Ayo, bro. Ayo, bro. Oh, boy. Strike lah. Strike lah. Strike. Tap. Kayak. Kayak mati itu. Oh, kayak dua kali lah. Ya. Yu, don, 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 don. Ela, ela mano? Ela nendor. Ya, santai, santai, ela nendor. Bubuang dai. Ela nendor. Pantik, pantik. Kilo kan orang. Lauk, lauk, lauk. Orang majar lah itu kain topi. Sampai minggu. Kaya, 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 kaya. Yo. Sadang nak itu. Nak 10 kilo nah. 10 kilo. Yo. Tanam sini. Satu juta jite kira. Neka. Hindai. Bukan disegai, lipat, you know. Wah, mana taman kia? Lawan untuk ini. Wah, wah. Pendek, betul. Ya. Lele ikan pentet, lele asli. Kayak anu. Kayak naik. Wah, ya. Ya. Lobo, bah. Bah. Keren juga tahan tuh kan. Tahan. Keren ya gitu. Nah. Buat saya senter mana gitu kan tuh. Enak nyawa no, bro. Ini lagi kadang atau jarak channel supaya sampai nak habis mayar berapa. Ini sini anak. Ini untuk. Ini lokal. Campur sikit 16. Kuman. Hiburan sambil makan. Dan dia no obat. Lengkap lah. Lengkap. Waduh, asep-asep. Cuma ini letungku ya. Lindung nanu. Wah, dinu misi. Limbang. Wah, limbang bulu. Oh, usaha tapi nang apa deh. Tes. Oh, tes. Mana tes? Wah, karak ya kawal. Ayo, di karak. Ada buaya. Bikin dulu lah. Kucing dulu kah? Ada perut tuh. Bulu kau tuh ya. Oh, iya. Ngaka. Baik. Karehu. Enak mau. Makan besar.